Iqvaryaqatartukut. Igarta Angass'aq Sally Sampson. Pilinguarta Cikuyaq Susie Moses. Naaqista Piiyuuk Shields. Una qaltaqaqa. Una aanama qaltaqaa. Una aatama qaltaqaa. Man'a nunapiuguq. Ukut atsaugut. Wani iqvartua. Yaani angayuqaagka iqvartuk. Kaigpaa! Wani-wa taquarvik. Una angyaqaput. Wani-wa ayagtukut. Quyana tangvagluci. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.